Yuren-nneɣ d azal. Azul umaziɣ f udrar Uwawras. Azul azizaw f udrar-inu ukar. Mass-nsen yeffi g waṭṭan n wallas, eggen fi ugellid fi ẓerway idurar. Yugurten yeḍfer abrid n dadda-s, ur yeknu yetbedda ha beddi tuwar. G udlis umezruy yettwamer yabdas. G udlis umezruy yettwamer yabdas, g udlis azeggaɣ yezzizu d addar. G wabur uknaw d arazu wammas. Arazu ugellid lli d awegbar, Yugurten yemmut a Takfarinas. Yugurten yemmut a Takfarinas. Ḥẓri d agellid yetmetta d adrar. D amedya yugur, d wawal ubxas, buxus ahennad yezzenz amejdar. Adrar ay hegwan yetbedda yumas. Adrar ay hegwan yetbedda yumas, tanukri tnadi n ugestasar. Ha nukri hezɣa ggul n qed zinas. Fus-nnes yirar girawen d amjar, ha nukri ugeldun d amedya d aɣuras. Tafelwit hbed deg ubrid n usrar. Ameqqran iwwas d argaz aɣilas, d agellid ibedd s usrar anegmar, aminu kalamud deg udrar n ifuɣas. G uzugaf aknaw d adrar aheggar, annefna f lṭerf. G ihmuten i udlas agaled d agmay, g uḥeddad amɣar abur umezruy yennefdek fell-as. Ay d azal ibedd, g udlis anukar, nsumer-nneɣ hesfug g imran uweryas, tameṭṭut hlul, seg ujnaw akendar, lallat-nneɣ hurhuc d imanu yennas. Lallat-nneɣ hurhuc d imanu yennas. Lallat-nneɣ d azul g uqdaḥ ujenjar. Lallat-nneɣ hufeg amuddu inabas. Nsumer-nneɣ huzzel, di-nneɣ d acercar. Tiggiwnet hemda g ihmurt n Meknas. G iẓwara heggar usman igestar. G Tunes heffi ucungu wakkas. Seg uǧǧaya d mmak n ujnaw aẓenẓar. Ha nukri hella men tetta yemmas. Ha nukri hella men tetta yemmas, Tamazɣa hurut, hemda hettirar, heṭṭeḍ amezruy wembriṭ nabas. Aɣennaw ilul, gulul i ukabar, hemmit ugalad hessalay uggas, hemmit uɣennaw, g wallas azegrar, hemmit ugalad mendiya wernas, isufwa ugdud, g Urɣaya ceqqar, waremsen d akud ifdekka ɣawas. Neh nukri f uknaw d imes d azeɣdar, ameslay yiwweḍ, yesqi di kerkas, yesqers isergal, di lan ujdar, ameslay yufeg, g iɣri d abɣas, iluqqah tlul, seg ujnaw asegɛar, Diduc d Ziɣud d masa Ḥewwas. Di sefwa Zabun abɣar n Bijar, hmennit n Bijar g usgen n weɣlas, d afaw uɣẓan, ihegwa d aceccar akka i ugdud, di iṣaḍ imeṭṭas, yenna-t umusnaw, ihirsal ubɣar amraw sgiwa, s uksel din aɣuras, ad selkeɣ amḍaf, s wazal anezmar, ha nukri d anham, netɣelli n wass, taglult ufukna wakna wagenjar, wad wember d amnay fuwi isaras, yeṭṭef agestur, n mass-nneɣ Ḥidar Buḥired hetlul, tusayt uwammas, tafukt n xsit g ucric n yennar, Buḥired nirḍit, qism d aberdas, Buḥired neẓdit, s ubeddi d aqar, husayt heǧǧul, hedferrayt mass, husayt hemmut, hetmeddeg uḍfar, hebbi d amezruy, s umeslaw gasas, iman ugalad tazwart wemrar, ay wember d azmik jaram d jaras, hemfus tuwechal, s ukdal ametrar, udem n myesqid ahna d amudas, d ssit weɣẓan yeqqar u yeqqar. Yesqid s uxsal yerbet d akerkas, yekkes aɣembuz, taziri wejɛar yemɣel deg ugzay f ukna wamellas, tafukt ugzis yesefwa heggar, ad tɣel s umrig d wuzzal uqnas, g ulḍam ugdud, tiwdi jar jar, s idmaren fedken, hilelli hedhas. S idmaren fedken, hilelli hedhas, ad tnedder g ufad, tisis seg ujar, idammen fedken, ibur wuzlas, ay s uɣil aglul, arẓay yefkar, aẓru wenḍaf yenbḥer ulwas, aẓru wenḍaf yenbḥer ulwas, alwas wegdud, ḍaḍu d azerzar, hanukri herɣa, agdud irennas, akna wegunsir, hendaɛ g ufsar, amu yeccawen s waglit wawcas, d amsikel g ihẓaw, s ugmed ɣar d ɣar, g waṭar n yiṭij, akna wadenkas, d aski k inu yehgwa ɣer wuksar, hilelli k itrit yerja-t hudas. Hetsehseh g ufus n wegdud d azbar, seg ihwet minwas, buḥir dellas, ul-nnes hegri-t, yenbja s ufsar, yenbja g uzmir, g usklu suggwas, s umbar d azeggwaɣ, aziz ugezmar, akubal ibedd, d argaz amedlas, g hanukri uɣnaw d asreɣ usɣar, iɣed maytu, ul-nnes d ilmas, ger n igimuraj f ukna weḍḥar. Yemsitegzay sin allen wernas, nili n ugḥenil, herdast uqrar, dis seg uɣnaw aqendid d amas, d uzgen d amday, yedi d asersar, sica g nuxxam yettebda g wenḍas, hamurt huzzel s idammen g ubsar, abinu mernay d azur d amgas, abinu mernay d azur d amgas. G hanukri tfad, ur ittnajar, yeḍra maguḍim s uftas iɣmas, ay heɣrin ɣit, jar ilestsar, u d agdud yerka g uldam uɣras, suf g wada meswan g umdu wezgar, agdud d Sizif, g ula yeskas, g ula yuddic, ḍar yeḍfar ḍar, hilelli yubat, d anezgum wass yettali d amɣid g ilan uḥṣar, yufeg d afiniq seg yiɣden, ur yessa ddic, wul yesna d aseṭṭar, laken sent tirjin yeqnas umesmas, hexsen tensa s uɣil d ulen zenjabar, heɣri-t u tenṭef, uṭṭef d almas g ukna umezruy, luqan deg aḥar, ur nelli d iklan, yennat uderdas, s umya g umlal, ur nelli d amhar. Asil nnefit seg imerna yilmas, tini k ittes iswi-h ḍeffer imesrar, himdit ugdud s iɣil n ukras, hezṭa amezruy s unnuɣ asfar, hesu tenwa umbar, yerja-t umedyaz, d memmis uɣnaw, lid seg imuhar, g hanukri uskay d alas n yeskas. Am ḍafu wawal s umaru yeḍḍafar, yumbar d azal seg ul-nneɣ n uxsas, heɣrem umday g ufmeḍ afus uzyar, yura-neɣ d azzul, g umettdun ucas, hamurt taslit, taslit wenzar, seg ujenna yehwa-d yezda fell-as, di flan ufaw, haflewit unsar, g uzaw hagirut, yehgwa d amelsas, g uzu d ajemmam yenwa di nurar. Seg ulwali umezruy yura-neɣ yeffas, seg ulwali umezruy yura-neɣ yeffas, ham fusten Tammuz g uchal Ɛectar, hamenzut uchal yura-neɣ yewɛas, am tetwi ameqran, yegger suf n yara, rebbwi yefsan, tafsut a yeffas, ajenna wenzar, aziz uqfar, rebbwi yefsan, tafsut a yeffas, ajenna wenzar, aziz uqfar, yura-neɣ yeǧǧa-y hekrest d ukras, anezgum uskay d agel d amexmar, Aɣilan Wekkar, hilelli heskas, s k idammen n ufad, ul umbaḥar, yura-neɣ yemray f ukna wedamsas, g uzna tamelsas, yigit afenzar, seg wasif aṣumam hilelli heffas, Abɣasan Wekkar, g wasif aherhar, aɣnaw yeses, seg uzmig amelsas, haḍṣa-nnes hetlul, hefdek igezmar, azemmur ibedd, d azzul Wawras. Azemmur ibedd, d azzul Jerjer, azemmur yelleg, g imelles uberdas, d memmis uɣnaw, Akbura n Wekkar.